Tjirongo, tjirongo kaitanda. Ano tjirongo ye, tjirongo kaitanda. Veonga mora kafenda, veongo mukwatjivi. Ndjekiwa tjiraire mutate ndjeko mukwena mbura. Eonga mora kafenda, eongo mukwatjivi. Omukupe marumba pondjiwo yomukavendu wako, ukanga epongoro ya Tjamena ndjo mba parikana ndji hara mbozo. Oyo ndjira mbozo mbi ndo tjirongo mbora tja vitatu. Omuatje ma upo ya homba po ya hiya kotjimbumba. Ritjo hongo mbozo mbarango, otjiwana tja kandanga. Tarana tarona haire, tarana tarana haira, tarana tarona haire, tarana tarona. Ihe onga tarana haira, ndjeki onguri wondero. Ave ongo muni mazu muina, mama kovi wa kandanga ondjera, e wa tawarara, ngwini ko uye wa vitoto. Ando tjirongo no Satana, ikona kukwarara mama, komai wongombe ya kauyama, oyo yomai hovi ayo. Ashe we kurithi womukwatjivi ngwa karara pondjiwo ya wata, wata wongombe ya mukoto mama ngo andele itagananga. Ihe yomukupo mukwenda. Oya kaheka kananda, ihe kove uhe dove susta ya anda wa katenda. Tura puvongo mbera tjiho mitando, tjiroko mboronde, maseka mapune rumbire, rumbire ripanda wa kambwera. Ave ripuno mwangu wa hono kapuka wa katenda. Ndje muona omuno mutena lesiya, tanda wa tjirongo. Tjirongo, tjirongo kahitanda. Tjirongo ye, tjirongo kaitanda. Tjirongo, tjirongo kaitanda. Ano tjirongo ye, tjirongo kaitanda. Ando sereka ve matuka pahondjeko wa tjira iye mota. Omukaendu wena ngurengo ya kakotoka maho. Narikana omuatje mazu muina ndo hina rikondja wa mureta. Owa korupanda, neye owa tjahuha. Ande ihe kumbe muyeto mutjimba korupanda tjahuha. Oihe mbe mukurisa, rireka vena wa mureta. Omuṱena waihe yomukupwa. Okutwa kotjiṋa tjimwe, Otjiherero. Omuatje tji ma kupwa, a twa kotjiṋa tjimwe omuatje. Owami hongaze, omuṱena waihe. Ami ngu me twa kotjiṋa tjimwe. Atjituke ndjo. Iya, ombazu yOvaherero. Otjiṋa otjitenga tji mo ya konganda imwe okukupa, otjitenga mongura, otjiṋa tji ku za okukomba. Nai tji matu kaenda, nai matu kaenda matu kakomba, otja kombazu ndji twe i vaza nao ai kaenda nao. Okutja ngatu kaende pamwe. Iya, otjiṋa tji matu uru nai, mave kondjo okukondja okuwora ongoro, otjo otjiṋa tji tja ri otjiṋanḓengu mombazu yetu, ovakupe tji ve ya ponganda, okutja omukaendu u sokuwora ongoro, ohamukwaṋa nao. Ombazu, ngatu tare pe kaende apa. Mu nondjo nawa? Ayee, tu nondjo nawa, katu putu ukire. Ongurendjihero, kana urumbu. Ayee, tu nondjo nawa. Ayee, okuhepa tjinene, eṱe pamwe ke ku tu vara nawa, tu ri nawa. O matu tja dankie tjinene, tjimwe ke ku tu vara, ovandu vamwe vaenda vetu. Katu na omengi tu ho, me pambura nai okuhungira. Omengi twa hungira rukuru. Eṋe rumwe tji pa kara oviṋa vyarwe, oupe umwe mbu mwa enda amu putara mumwe, mwa ku tu raera. Katu na. Ndi mo vanga okupura po, kana kuzema. Omundu ndu kuna kupumukwa eke ya ndapo. Omundu kuna kupumukwa hivi. Omukwendata, we ya Kaheka. Yana mwa Kwenambura, ovasoko vanangombe, noimba vakanaurumbu. Omukwatjivi, okutoka poyao, opa ina munene, omusoko wa Tjiruwo. Tjatji zoninga mbu rorya mu kakara kwa kotoka. Ongu za omusoko wa mutate, ngwe yere moyetu moya Tjiruwo. A i konganda yOmarunga yetu ya Kandanga, a kakara norukwato mbo, a enda a kakwata ovandu na ingwi, konganda ya Karusindo. Ingo omukwendata ya Kaheka, me hungire ihe omuatje. Ihe wa Karusindo, wa Kainarenga, wa Ndjera, mbi wa Karusindo, ngu ma ta mefano ya Kasenda ngo. Me hungire omuatje womundu ngwa kwata ihe ingo Ngurandona. Omundu wa vara ngwa zire ihe imwe, nomwana wa mukuru kanga. Ngwa kwata ingo omukwenambura kumwe na mwa hingwe. Mama, okutja tate wa Tjiruwo, omusoko wa Tjiteza, wa Tjivehoha wa Tjiteza, owa Urumbwa, owa Kaindjere ka Urumbwa. Okotwa kuna indjo nganda ndji, ovanatje vaihe imwe mba. Okutja imbi ya koyetu, okoya Tjiruwo nai. Vavo mama, tji mave zu konganda ndja ri, nu ve ya koya Tjiruwo, ku ve kupotwa. Omusoko wa Tjiruwo ngwa kakupa kumunga mbuku ya kairara tjo, a kwata ingwi ina mama. Ii, tjandje ve ho va kakutjinda nao, mave ya koya Tjiruwo. Okuhepa tjinene. Omurumendu ongundwe, mwa verekasana pe na omurumendu ongundwe muna ene upo, ongundwe yomuatje ngu ine mba nai. Twa verekasana tjinene. Ondi tji ongundwe wa za mondjuwo ndji. Ndi puna ongundwe vari, ongundwe woihe, wa za ihe imwe na ina, kotjiwaṋa tja Kandanga. Ndi puna ongundwe ngwa za ina imwe, ihe imwe na ina, ingwi ngwa za mondjuwo ndji mu tu ri ndji. Tu ri pamwe mba ngo, ongundwe woihe omukweyuva wa Hawari. Ee rumbira ina ingo muna ndonda ngwi, oihe imwe. Ongundwe ngwa za ina imwe, ihe imwe na ina, omukwatjivi. Ku mba tja, ove omusuko wonganda ndji ngwa Tjiruwo ngwi, ngwa i komarunga, ngwa za ku etuke ya mutate. Ee, omba tu ri pamwe nomukwatjivi, ee ngwi, omukweyuva wa Hawari, Mumbiyanenwa mi. Ingwi ngu ri mondambwina. Mumbiyanenwa. Mumbiyanenwa, Hawari, ngandu kuvamba, ngandu kepukiro, kotumbo ndivana mwa kuva Hawari, ngandu kuva Hawari, kutja kombe patitire, ina yomuzandu ngo Makupu. Ingo ngu haama ngo mbanda ombonde, ngu haama mbena mbo tjikati notjivapa mbena. Ee, ina yomuzandu ngo Makupu. Ee, ingwi wa Tjiruwo ngwi, kuri mene yandje, ngu wonganda ndji. Wa za momwendo wa Hekwa wa Kasetura, ngu kwata ina. Ina va Hekwa, omusi wa Kaendjere, wa za omusuko wa Tjiruwo. Wa ri ngwa rambuka, wa Karupindi, omuṱena wa Kaendjere wa ihe wa ina, ovanatje va Tjiruwo va ihe imwe nonganda ndji. Ingo ngu haama ngo, ina yomuatje noho umwe ngu twa ende pamwe, ingo ngu haama pehi mohuki mba. Omusuko wa ingo nombanda ombonde kami ye. Ingo ngu haama mbo wa Hawari, Mumbiyanenwa. Omuini tje ri mba, ee, serekaze ya ingo ongundwe yomuzandu na ngu mba tja, ongundwe yoihe. Neye omuini, ihe ngu mu kwata, omusi wa ihe ngo muzandu wa Kasenda, wa kwata omuzandu ngwi. Omundu wa ri Naftali Muukwa, omusi wa Lavara, Lavara ngwa kwata kena iye omuavu ngu Karundo ngu ri Kasenda. Me himbirira omusi wa Naftali Muukwa. Onganda ndjo yomuzandu wa Kasenda ndjo, me mu hungire ndjo, matu tja oya Karutjindo ndjo. Oyavo kuya Hauta kaya kaya waeve, kuya Tjipuna. Ingo musuko wandje ngo, omusuko wandje, nohongaze yandje, Muhirumbona ngo. Eye wa Mbakekwa, owa muko wa Mbakekwa wandje mbo, Hauta kaya waeve. Ya mba i ndi puna omuzandu nangwetu, ovandu ve ku hura uriri mu katu kumana okuhita nokupita. Omuzandu ngu ri mba owondjuwo ndji mu tu ri. Mba mbe ri mba owondjuwo ndji uriri. Kape na muyenda mba. Ingwi eye ingo omuangu wovakazona ngwa senina pomuriro mbwi, ingwi ngu twa haama pamwe ngwi. Ehe, ingwi ngwa senina mba ngwi, eye ongundwe. Ee, ingo muzandu ongundwe, e ina va ihe imwe na ina, na ina mukuru ka ingo muzandu na. Okutja ngwa kwata omuzandu ngu tu ri pamwe ngwi. Okutja mba i ndi puna ovandu wondjuwo ndji avehe uriri. Kako, omundu mo kambura kutja mo ngo kutja okuhepa uriri tjinene, kutja nungwari eṱe imba ovandu twe kekurira, tu vemwe. Tjipangandjara ma tja kaku na omundu ngu ri wozonganda poo ngu ri wapeke. Mena rokutja nai imbu mu hena omuwa poo ovina kumwe. Okutja komapeta uriri vi kawana, tjimwe itji tji he ri po otjo tjarwe moungurisa. Opu indjo ndondo yokukara kombanda imbo uzamumwe, tu ri mombazu, omundu tji mo vanga okutezisa oumbo ouṱiṱi uriri wokutja ovandu tja tji mwa hiti nai, mwa hiti otjovaenda vetu, omundu noho tji mo vanga okuningira rukwao kutja tji mwa kamunika mwa yaruka komatemba ngo, omundu ko nokuvanga tjinene okukamunika rumwe ombwa ya vetwa okati poo otjikena nao. Mo vanga otjiri omundu ku kare indjo mbepo tjimuna ndji mwa hiti na yo ndji. Mbe na pano pe na opuwo pu mba tenge kutja avihe mbyo twa mana rukuru, vya kapita, kavya ndino. Ove omundu wa ku rakiza a kananga nao, mena rokutja ovandu tu novimbumba pekepeke mbi twa vereke, otja tji twa vereka omaanda. Omundu tjimuna kutja tjinene omundu ko nokuvanga okuzuva rumwe pe nombwa, maku ya tonwa poo ya vetwa oviti, tu kare moumwe mbo uriri. Okutja nao okuhepa momambo ngo, ayo. Kwa tjangwa, okana ka tjangwa ngo mutu, mena nga si ngo okuyauza uriri. Mutu ondana omapeta ongombe mai hiti, tja u nokuhita ovandu vetano okakaṱiṱi nave ke okukurisasana. Ohambombari utjina utu, kwamba tu utu oviungura vyovandu varwe vi pendukirwa. Okutja handje imbi vyarwe vya tjangwa vi ri mbo, ngamba tji pe nokapuriro. Ombote yongama ndji muna yongoma muhindi uriri, eṱe tu ri kamwaha otjovandu va pamwe, okutja okuhepa nao. Nandi tji me ya kongombe, hi wendje vi, kwendji pa ri ya, me eta yena, yena, ye. Kana ngati mbo. Ekumbiro kutja mutu. Ombyo mba uriri, tu mbika hapo, ozongombe mbari ozondema. Omayovi ngo 10 hapo, no 10 000 mutu, mina ngayasini. Ku ri pamwe hapo mondjuwo. Pura ku ine ngo. Omayovi ye ngapi? Enyangu, omo mwa pewa ngapi? 15. Ya, 15. Ya. Ino kuhungu hungire tjinene monganda yandje. Ovami okuziwa, muyo wamo omurumendu omukwendata. Amu mu sya munyeyuva. Amu mu sya Kerambanyi, amu mu sya Kambazembi, amu mu sya omurumendu orutanga ndi arika, kwenda tarika ruruke. Tjena mama munene, ukazi. Karuruke, karuruke. Wa muhepa. Karuruke muhepa. Banda ndiwana karoro. Urunguro nomahinge. Kambana kove nomangano, matumbo una omundu ngo urumbwa wa hirwa ongumwe orera wekatusi. Ina kwa ri Kamukoto. Kamukoto, omusuko wa musepirwa monyokombe, me otjiwena. Ingwi ina Karuke tji ma kakupwa, tji ma kupwa kwa ya komuzandu ngundu urumbwa otjamba wondini ndji, ndji onganda ndetiya tjirumbu okatuse mbwi wakazona, umwe ngo kata hukununa, umwe ngo kata tjavi ondja. Ovo ozongundu zengi onganda ndji va i tupunya uriri. Okuhepa, nikumbura kutja oyo ngina va twarere pakama. Okuhepa tjinene. Twarere mapita kwa. Ya, okuya va mana nai ave piti. Sema omundu mwa maya isondengero. Ouherero, ouwa nao u kara nao. Okutja otjimariva va kara ya omukandi omakwata vi ngapi. Opo vi tinga nao. Okuya va mana va kapita ave rara ave yenda ve kotuke kwa otutano. Omakombero va mana. Omo kami. Ove tandja onganda ndjo tombe. Eṱe nai ino mu tu kuna eṱe okuhira hira manuka. Tji rwa kombwa omakombero, orukupo, orondu ve kepewa ozoperisa ovitunya mbya mave sokuyeta, orondu ve ketjiukwa nawa kutja omuatje upi, omuatje omukupwa upi, ovazamumwe ve tjiukirwa po, pomakombero, ku eṱe twe kekomba nai. Orukupo tji rwa kombwa nao, kutja rwa manuka nao, nambano rwa kura manuka. Iya, tji rwa kombwa nao, tji ve kekomba, okuyekuyetisa ongombe, iya, opo omukandi au kaenda. Pepa tjinene. Wakanda ngo Sereka ve mami wakanda, omundu tere wakanda ngo Sereka, he wa wina kandanga, ina ngu va pewa pamwe, matjo me ri moruko, ami nangu me hungiro, ndje tire me hepa wa ruko, ronde lila mbina etu neko, we ri horora, we ri hiwa ke, owa muhipa, ve ve pa, owa muhipa. Ae, omotjivaro wa kandanga, omo wa hiya kotjimbo. Eye u ri puno Sereka ho, me undjuka me wa kandanga. Ae, wa paha kamaturu, tjivikwa wa tjivikwa tjomurivange. Kondererera pozondja tuhutu. Ingwi, ami ngandi mbura omwene okura omukuku. Wanguru ndjuye ngende kura mayo. Ndjuye kura, kura mangaro. Kura mangaro ndjuye. Ndio tuno ikandu. Mayo nyinyi mwana kompyuta mwe. Ndjo njame kokula pokondansi. Namba isindi. Batwe zabu. No, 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 kerende ndatuko yona. Ndatuko yona. Katebiganye we. Mbae lwiro kuko kudale. Ba, ba omukupe bweni. Iti orine yango mishiwano. Ami blender no. Check. Check. Onya mama mbae. Ai no uto nyomwe yaipi. Oyo nayo uto ai. Nonanda no yarukwa. Ikuraro mukupe. Nomuramwe mukupe no. Kazake. Mama ho, ana indjo nongero yomaendo, yomaendo wa kasi yorongero. Ovambo vaundje, ami amuiva. Veseye, veseye, vekupasane, hevere kuvanyama hiri. Ando vanatjo onganda imwe, oyo ndjo yonganda ya mutatu. Arikana ya kamutjo vitjuma, ndjiri komatjete tja maruru, vanatjo amukukarikana. Eyo onganda amuhipa. Tjirongo, tjirongo kahitanda. Tjirongo ye, tjirongo kahitanda. Tjirongo, tjirongo kahitanda. No. Yeah, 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 yeah. Uh. Pandje na ove karutjiro tjovandu avehe, nobody's gonna change it. Pandje na ove karutjiro tjovandu avehe, nobody's gonna touch it. Omuinyo ami mbe ku pa, orutove wa tjita. Omuinyo ami mbe ku pa, orusuvero ve wa tjita. 'Cause this is love, then let me love you right. 'Cause this is love, then let me love you right. Rusuvero, ndji yandjera mbi ture momutima. Rusuvero, ndji yandjera mbi ture momuinyo. Omukupe mba zumba pondjuwo yomukazendu wako, huka ngo pongoro ya tjameno mbapa. Opo vitatu, kombora, kombora, peonga mora, mora wakaze- Importante. Okay. Kuna okuhepa. Nakata ove porta hiyo. Okwashivima kupoka kwena mbura komundo muni. Bazuvera, bazuvera, bazuvera kumbi, bazuvera, bazuvera, bazuvera. Okuyenda kOrumbe okukaitisa ongombe. Ami Rosa Kandaka. Eṱe mbu tu ri ovakupise, eṱe mbu tu ri ovakupise. Mbi ri kuna omunene wandje Kandaka. Okutja matu undju uriri tu kaende atuhe pamwe. Tji twa zu mba tu yende koutjina, nai tu yende tu kahingire ongombe koṋa ku ya zu. Matu ya rara mana po, tjarwe matu kaendira muhuka. Wa mana, wa mana. Bakuvera mumbi vanga. Oh, yeah. Oh. Tjeki, tjeki, wa tjita iye, wa tjita iye mutate. Eye mazupe wongongo ndiri komundu omuini. Otjirongo kahitanda, okahitanda ka kondja tu, ka kondja tu. Poya ponganda ya tjiruo tja mbororo, onga makupupo ya ina na iho vanene. Oh, yeah, yeah. 'Cause this is love, then let me love you right. 'Cause this is love, then let me love you right. Rusuvero, iyandjero mbi tule momutima. Rusuvero, iyandjero mbi tule momuinyo. Tjiwondo tjomakuro tjotungava, tjiwondo tjomakuro. Ya, kondja muno apeka baba, apeka de. Oviṋa vye vi ri nawa uriri. Matu kakupa omukaendu wetu, no? Echore. Ndai muṱena. Okuhandjara kaṱiṱi. Yora, mwana ya mwaravi. Ina na mama umwe muliro. Tjiwondo tjomakuro tjotungava, mushina hemba. Ino wakapwire. Kumasati poruveze mbizunze mbizorerepo. Kai hepa vazandu, kai hepa vazandu. Iya, ingo okambi komakura ngo, tjaso omakura, komakiro womakura ulingo. Iya, tjinga omundu okumuna nawa. Tjama ya eise, wana komitumbo mikaikai. Imu Tjange tja Tjindi, Kariyanga wa Tjatjindi. Ondjiwa ya mbuka. Ya, mutengwa, uriri, uriri. Va pirika, kwa pingena, mbe twela Kandanga. Wa zu kotjiṋe, wa zu kotjiṋe. Omundu hi ya kotjimbumba mba zu po, poviṱa tu mba, va tjamena. Povitundu ra tate pu mba sewa. Ba itu omuandu komukwe wandje Kayonga. Mu twaite mu tja Orongana, eṱe okutoora omuramwe mba ponganda po, okuhita ndapo yao mba. Ami tji twa umbwa kongotwe yonganda pi, puna ingo omuangu wandje opuwo. Mba ukwa me ndji undurire kongotwe yonganda, iye kukangu. Opuwo me tjitire, ve vanga okutoora ku omuṱena kwandje ka. Ke toore omukaendu. Ke yaruke komaihi, okanatje ke kare ngwi. Ya, oviṋa mbi tji yeta, nai ya rire omapeta, ngahino i ri hi me tara, okarekareka matu isanewa nambano nai, ya piti moine, va wondana, hi matu kahitisa ozongombe nḓa sekama poyetu po, kovirongo vyetu mbo tu hitise, nu tu yandje opuwo. Ya, tu twa osalu ndji kapo nambano, ndja nambano, ndja rire oyo, ovimariva. Tja omapeta tji maye ya tu kapunde outjina tu tone nao. Punda outjina. Ya, okutja nai ve ri mba, tjOrongana ovandu ve ya, omapanga ye ya ye ri mbo. Tji mba ende notjimbumba tje, mbi ri puna omuangu wandje Vemura, u ri mba nomukaendu, novaṱena kwandje, ondjiisire, novandu, nonganda, novanatje vovasya vandje, varwe varwe avehe. Tu ri mba pongotwe yonganda mba. Okutja oiri tji ya yenene, nandje twa kaenda, tu ungure otjiungura, tu ise po muhuka, tu kaendise, ya, tji vi kaenda. Ee, kambura kutja nai ngahino, ku twa una pu twa se po. Owami nguisa okuti, opuwo. Ya, etemba orondu tja ri mo, orondu ri na onganda. A yenda ino komutambo. Ave hitisa ongombe pa nambano, orondu tja ri mo muimuno, mu na okuruwo wina. Iya, ya tunju. Mukakoruka komakuru inyomoka, Henry wa Mungunda, otjiteke tjovawa, nomokondi, nomokondi katoore, emazuko tjikopa kaundja, nomokatoore Rusuvero. Iya, omapeta, ongombe okuyehita nambano, tja ri mo. Ovandu va Orongana ve ya, ve ri momuvanda, ve ri potjunda, ongombe okuye i hite. Okutja tu pavena pe kaende pa nambano. Ya, amu mwina, amu mwina, ongombe ya zu pi, ongombe ya zu pi? Hingira ongombe, hingira ongombe. Mai hiti, mai hiti. Maku zu tjike? Katu na kuzu raraera, raraera, raraera. Okuhita pi, kana okuhita pi, kana okuhita pi. Woja baba, woja, woja, woja. Yetu mba po ya mboro ya mukakare. Ika vana tji va tate. Ovandu va tate, ovahona, sekama pirurupi. Nda kitjine, maku pura nawa, maku pura nawa. Yera yaka, yera yaka, yera yaka. Makonja na wapombo, wapombo. Mwatena hiyo, mwatena hiyo, kuingira kwa mwatena. Paendera na viko ko, ko, kozondombe za kayore. Muna jiva tate za metundu ra tate, tate ngwa, ngwa, tate ozondjora bona ya tombo, ze, ze, ze hite pona pomba senini na kombunda petundu ra tate. Kokotoka, ze, ze, ze hite, ze, ze, ze hite. Ze, ze, zongombe ze hite, vana she va tate. Ze, ze, zongombe ze hite. Ze, ze, ze hite, vana she va tate, ze, ze, ze hite, shi, shi, shimwa handura, ma, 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 ze tara. Kohingo zongombe, ma, ze no vihuno vitatu, kohingo zongombe, ze no vihuno vitatu, komukendu wa tate, mukendu wa tate. Ze, ze, ze hite, mama, ze tara. Omukendu wa wata, wata, ngombe ya mukoto, omukendu wa tate pona pu. Omukendu wa tate pona pu, ma, pu, pu, pa, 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 pandere pe hino zombanda mbali, ze, ze, zongombe ze hite, vana she va tate. Ze, vana she va tate, omukendu wa tate pona pu. Omukendu wa tate pona pu, mata vizire ko ndundu za kambe kula. Ndikana vana she va tate. Omwatje wa tate pona pu. Omamuni. Ndikana ze, ze, ze hite, mwatje wa tate pona pu, mamuni. Ngire kori na wako mairo ngombe yako yem. Tango, yako yem. Yangirwa, yangirwa, yahito, pu. Matiro ozondundu za Kambekura, matiro ozondundu za Kambekura, matiro okuheruka otjomundu kwekurira mukoti ya tjamena tjeya karombe. Nozondundu za pana vekuro tjomundu kona kakupirwa, kana kwaura zondundu. Matja wa tauka ozombanda. Twa kutja vi, hahiti, mamuhondjo notjikara, atuhe tu notjikara. Otjiwa tate nu pona pu twa rara mba, ove omuatje wa tate kozondjora, u ri posi yonganda na ihe novangu. Mave yoro uriri, hite oveda uno. Mave yoro. O Maria, yandjira omokutwinda mavi, ovingi na vitana kana. Ya. Nimba pe envelope uri, i na ipatururwa uri, i na ipatwa po uri. Indji oyandje ndji. Kude ya mumwe wa mukutumba. Ni mariva po ndi ya manda kada kushu. Yo na wa na. Yandja ombiture momuinyo. Okeri marama ndjavera, i pohambo ya ihe, ovandu ovawa, ovawa wa Kahangoro. Tjimbo tara mbi ka hina kuvarwa kako, mavi tarewa nomeho uri, ondu, mave ke tjiva vara, mape ya yohara monyunda. Itja vimwe ya tjiriwa otjatjo ozoninga, hungire. Ya tjiriwa otjatjo ozoninga mborore ya mukaka. Muatje wa tate, nu imba ovandu tji mwa endere ovakwenu mbe nomahoze kovitama, omambo mo ze nu muatje wa tate. Anda ozongombe zozonde. Kambe mandire rukwao. Kana manda kiri kuna kare mukina. Kojamba. Kandjiri. Motjituma, motjituma, no mo tji ya tuka, ya tuka, mumane ukoto. Ozongombe eze ze hite kwa vaenda va Tjizingwe. Ozongombe za sekama mba oripo, ozongombe za tjizo omitanda ine. Ave mo za sekama. Motjikongo tjovandu va Tjimbo. Za sekama poyetu poya Kainarenga, ongombe ya Semba. Ozongombe ozo vaenda va Mburu. Mbe ya sekama mbo uriri ponḓundu rovanatje vatje vakovakurukaze mba vete ndino otje pomuhuka ave ka nikora. Imbo, imbo vomukandi wa Kehoro novanatje avehe vembo kave sekamene, va tauka ozombanda, va tja ovanatje nao ka pata ondovi. Itja ovanatje va Karuhindo. Itja ovanatje va Karuhindo ku nopu pa rara omukupe. Tate Mukuve Mbanda ngwa purire kozongombe zetu za Tjikara tja Mbati ya Mwatjombe. Vanatje va Karuhindo. Ii. Tate Mukuve Mbanda muhoko wa Rupanda. Nambano eṱe matu yende. Me munu Katjomiroro mwa rara muhonge, eṱe matu yende. Ovandu mba sokutjiyama, ombo mwa tu kutja va tauka ozombanda. Arikana. Uko nga tu haṋike uri nongombe ndji. Ozongombe za rara petu ndo muhona Karuhindo. Tate Mukuve Mbanda omuhoko wa Rupanda. Tate ngwa purire kozongombe za Tjikara tja Mbati ya Mwatjimbo pu za rara. Opoya Kainarenga yongombe ya Semba, opu za sekama pozongombe zetu inḓa ozondaura zonde ku za mitjira nḓo zohambo ndarwa. Zohambo ndji ka kwa karara ovanatje vovandu. Oza Kainarenga ongombe ya Semba, oza Andamanga wozondanda zomeya nḓe ri pehi kokuvare. Opu za sekama. Ozongombe oza za ovara kondu ya Mukamba uno ondanga ye vara keyo. Va kotora kozombuze zetu zovatori kondjandero, ongombe ya ngamwine ya Honini. Opu za sekama. Za sekama pohambo yovaenda va Mburo mba zire kombure ya Katuta, kotjimbuko tjozombo, kotjipongoruze ya Kaondjera na Hwiko. Omuzandu tjinga ka konda omavari wa wanisa ozondu azehe. Ondwa ya Kandanga ya Hiya kotjimumba tjozongombo zombaranga. Wa eta irimba. Ondwa ndji ya tjirongo tja Hembe tjomuwanga Ruhindo ndji ya mwira wa Nangoro. Ndji mai zu okuyasewa, okuya rukomboro mwaro mukaatja nero. Wa eta irimba. Nu indji ondwa ndji pu tu ri ndji oyetu ya tjiriwa otjatjo ozoninga mborore amukakare. Ondwa ya tjiriwa otjatjo ozoninga mborore amukakare. Oyo vaenda va Tjizingwe, mba zire kOtjizingwe, komomivero nga muna nanda mukandjara mena, ondwa ndji pu twa kurama ndji, yozongombe zetu nḓa zongwatjiya, nḓa muna Tjimba uya, Komba uya, Herunga. Indo zombutuninga za Hiyakamiye, ozombutuninga, nda zo tjira momitjira. Ozo vanatje va mukaka kehi yao, ondwa pu twe ya. Oyo vanatje va mukaka kehi yao, wongwe ya Kapwite kovitunda rire kovimana, opu ye ya ya hiti, ya wanisa ozonganda. Indji yomuatje omukazona ngu mwa toorere ombango omuwa tjinene, a i kozonganda zohiya kotjimba tjozongombo zombaranga. A katwa ko ovanatje ave i kozonganda zohondjera kozondu zovizire. Opu ya kotoka popayo mba pu ya zire. Patja ihandja ku kena wanao. Otji ya rura komangwa arikana. Otji ya toviro. Otji ya tapi. Nu tji ya sekama mba pozongombe, arikana muatje wa tate. Ona wanao, ehore ritja tji. Nu indji tji ya sekama mba pozongombe za tjirwa omitanda. Imba pondwa yomuatje wa tate ngu hungire omambo maye kapita. Ya pitire mbo potjikango tjozongarangombe, mba pozongombe za Karuhona wa Mukaanda, ozongombe za Kamuhanga, mba mbo ya Tjitombo pu za pitire. Nu imbo mumbonde mbwa twa okuoko mondjira, nambano wa waka u tji po, mbwa minika ozombunga tji maze kapita. Oyo ndjo momuti wa Tjaveta, omutenga tjirongo. Imba pondjuwo ya Katjirundo hina zombaera, noutu kutjiwa opu mai kapitira hingana wetemba mwatje. Nu tji maze ya, tji maze ya pongombe ya Ndambo Katjiravaere, Kamuhanga mbombo ya Tjitombo, mba pomatundu ovanatje va Tjihero, mai ha kutandja ongombe, omenye ongombe yovanatje va Kasewa, noini ya kurupira pu noveni mbe ri komaendo, nu otji ya pundu mbo ovahona pu va hanikira ozombango, imba pozondjato za Tjivau. Notji ye kupunda mbo ozonyungu mbari, pondambo yovita pu ya pitira, imbi ya Katjikumbwa, ingo omuhona Kasamuela kovasuko wa Kaipanga ongero indambona, mbya vya kangaro omayo pona pe kupitira, tji ma tja, tjiri me ire pe ya hiya ruzo, me i kotjawana kongwe ya Kazaoro, opa pitira pozonyungu mbari. Ye ya hiti momwayo. Okuhepa tjinene. Iya, nambano ovakupi va mana motjunda, nai mave iti mo kutundi, ove ku kuya noromoro, nokukandja ongoko ndji ve ya na yo i kaite komukaendu, ingo ngu mave kupu okutwa konganda yao. Okutja ngatu kaende pamwe. Katu na vyo uriri. Tu na ofaile ene uriri. Faile, ngatu na zetu ya pura kupuna. Weza komundu kwenda twa ya Kaheka. Timbo pu ka tjirwa kumbo. Mbo oveni onganda ndji mo, ndjo omuturi, ve ya vevari. Kuri omukwenda twa ya Kaheka, eye ngwi na ingwa za ina imwe. Na ingwi ihe omuzandu tu matu kupisa. Ee, va za mu ina, va ina imwe. Ee, akatjira ndi puna ovatena. Ingwi. Nika. Ina omangu wandje. Seka ya mungu. Iya, okay, ngu ri ku ri mukoda ta. Okay. Iya. Nambano wa siari, owa ina ihe omuzandu ngu ma kupu, okutwara yungwenda twa ya Kaheka uri. Ndukano nina. Atu tjiwe nokutja kwa tjitikwe. Ene ovizirwa pi? Ohono ya Kaeka indji ya ina. Ya ihe oya Tjazamo. Okutja oyo nao oyo wa ina ndjo, ingo omuzandu wandje, ami ngo omuzandu wa kupwa i ami. Ngwi omuangu we rondwa i ami. Ingo omuangu we oya nde nare. Ene mbora zeno mwisho okarundongori. Oya nda, ofano ya Kainarenga. Ofano ndji ya Kasenda ndji mwa zandu mbo sondoroka ya uriri. Ovanatje imba na imbo ovaramwe vandje mba, tji ve ri pongundwe yoho, me ku saneka nawa, kurama. Ongundwe yoho omuṱena wa Kuri, ngu va za ina imwe, ngu ve ha zire ihe imwe. Me ku saneka nawa, kurama kaṱiṱi. Omuṱena wa Kuri, ngu va za ina imwe. Iya. Omuṱena wa Kuri ngwi wa ronda ke Kapukari. Kuri wa ronda okuya mu tate Karondo ngu ri nawa uriri. Omurumendu ngwa ronda Kakore ngo ngo ndjima ona Kuri, ovanatje mba omuṱena mba Kuri mba. Etji matji hingisa kofano ndji ya Kapukari. Iya, ovanatje mba tji hingisa kofano ya Kapukari. Okutja ovanatje mba na kofano ya Kasenda mo i ri nao. Kafano ya Kapukari, ayee, oya Kainarenga. Handje ina ro ya hiro, ngo ndje mbiro ndji ke ri pumbura mbo. Kainarenga omuzandu wa Karutjindo. Mu Karutjindo va za ihe imwe na imwe, ihe yo i pumbu mbe ri vo. Va za ihe imwe na imwe mbo. Ovandu vonganda imwe. Onganda imwe okuura, kora rihe, ku ihe na ku ina. Ura, ve ura omuano umwe uri. Ovandu vonganda ndji imwe. Komana, komana. Kutja twa hanwa kutja mbi nga kaembi, mbi nga kae mba, nu eṱe tu imwe tu eka pena. Opuwo komana. Na kutja otja menda ve hingire okuruwo. Enda. Ini kwandje. Eye, uriri ami Kapurwa Kandanga, mbe ku kutwa ko Karinga, mbe ku kupa mundu wandje, nai me ku kupu nai, okupwa i ami, mbe ku kutwa ko Karinga, kuye ko Ngambaeta. Ovandu nu ve tja vi, ko kupirwe, engwa kupwa i ngwi na Karinga, nai mba tjiti kutja vi. Pe kara ouhatoi wokutja wa kupwa, me ku twa ko ongoho ndji. Ongoho ndji kai za ko ndji, kai spoile, kai tjiti vi, kai kururuka. Tji mo koho, mo koho na yo. Tji mo ziki, mo ziki na ko. Tji mo rara, mo rara na ko. Tji mo rikoho, mo rikoho na ko. Ka twa kewa, kake isakewa. Tji mba twa ko nai, ko nakuisa ko. Kaku na omundu kaaṋi ngu me ya me ku kuisa ko ongoho ndji, tji twa twa ko ndji. Kai za ko, nandi mo pera ozondjiwa, nandi mo ungura otjikwaye, kai za ko uriri. Kai na tjiṋa ku i yenda uriri, kai tjiti navi, ondji me twa ko nai, nambano okutwa ko nai. Ongoho yoye ondjo, mba twa ko nai, tji mbe i twa ko nai, kai za ko. Ko nakuisa ko, o isa ko. Kake zu ko nandi wa tjiti vi poo pa tjiti vi. Kake zu ko okakambo uriri. Kaku tendekwa karwe kombanda yako, mundu wandje. Kaku tendekwa kukarwe. Ke noviverika mbi ka twa ke wa momuinyo tji ka wonga ovandu. Eye ngwa suvera orusuvero. Imba pongombe yandambu. Ape zu katja undja, atja undja kangombo. Wa zire kondjorukero, ina wa ya kovita, tji wa ka sisa ovena. Haleluya. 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 Ai, ai, kokere mano, pombo, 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 fora. Tiremo, tiremo. Iya, mape ungurwa, mape ungurwa. Onyama vene omana. Kutja ma hepura opetrol, omunene, ma ka ungura emotoro vikwaye. Indi etumbo matu yandja kovasamane mbo ovanene. Indi etumbo ndo matu yandja kovasamane mbo ovanene. Indi eokoro matu yandja kovandu mbo omitanda. Indi eokoro matu yandja kovandu mbo omitanda. Okutja imbi vyarwe mbi, onyama maze, mbi na maze kandjwa pe novikurya. Ya, aye, ko wa mana. Wa mana. Indi po twa mana nao. Aye, wa mana, wa mana, wa mana. Ndiri mondambo vongombe. Amupere ndambwa. Koyo mundu ekura novongombe panga. Ekura novongombe panga novongombe. Awe ko vitore ndo. Owe ko vitore. Owe ko vitore. Awe ko vi. Mbondino vyoko, mbondino vyoko. Mbondino vyoko. Mbondino vyoko. Onene maoko ndondoro. Kombo ndino vivo. Maoko. Ayo. Kombo ndino maoko ndondoro. Awe kovi. Ondore. Ayo. Kombo ndore ndondoro. Uwe kovi. Ondore. Ayo. Kombo ndore ndondoro. Awe kovi ndore. Ya, omapeta mukutaka kondja pingwa. Omapeta, omapeta, omapeta. Opo tjimukandi, opo tjimukandi. Onja tukwana jarara. Apo. Are you vlogging? Should I talk? What should I say? Onyanga no green pepper. Green pepper. Omuhuka omunene, omoko ta kaitanda, moko ndjatu, pashi, pashi, pashi. Tupenduke, tupenduke. Stakes. Tjimukandi, wo, penduke, penduke. It's Mister Legendary on the beat. Tukazerekarera ohungi, hungi. Oh, oh. Tukayanda kepezuko retu, baby. Oh, oh. Tukazerekarera ohungi, hungi. Vyapezuko, vyapezuko, vyapezuko. Vyapezuko, vyapezuko. Cameraman, cameraman, cameraman. Cameraman. Ya. Muna ihi, mama. Matu kaenda, matu kaenda, tu ri ovita. Okutokanda mba puturimba. Tjinene katu na mwisho, omake tu na ovandu. Ukaweza nomake tu na wa tjinene, katu na kamutenya. So, eri omuhuka omunene. Twa ve ri eve. Beru keto, tjina tu ka ko, kutunda. Biri kum. Tu ri mOkahitanda mokondja, okumunika na okumunika, hi pura omundu. Okahitanda, tete twa penduka, tu ri kumwe. Matu tjiti okabreakfast, okaheavy. Mave ri nambano ndi ya mu rikende, oveni twa rara, okutwara kwa uriri. Otjikango tje ura, tja kondja. Ayee, otjikango tje ura posi. Ngare pekende mbo. Ngare mbo mu rire mekende mbo. Okurokwa, katu rokerwa mokandjuwo. Omundu ombo turokisa ombura. Kako, pe ri nawa, tukudemwe sana, le hongana mwa konganda. Ovandu mo kotoka konganda. Opomukandi, ongombe tji mwa ndu. Omukandi, omundu kambura. Kambura, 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 kambura. Kambura, kambura. Ayee, mo tango nao. Ai, mai, mai ko je kuwa. Ongombe ndjo ndji mai rara konganda, ndji mai kura, kave ya konganda. Ondji ndja kamburwa omuhuka omunene. Tjera. Kurama katiṱi. Iyo. Mayo mongurova, mayo mongurova ikana. Ni kilometer. Kusira komutambo. Komutambo. Kurama. Kwa ira, kwa ira, omunene, kwa ira. Ega ko. Esa, esa tu ze mo munyo. Tji kapuka okurya. Twa rera. Kwa kati ongombe ndjo, ku za kovikwe. Ongombe ndji ku na ovina ovingi kominda avihe. Ongombe ndji ku za ovina ovingi, ku na ozosepa nḓu maze zu mo. Ku na orwehe ru tuwa kovanatje, ku na orwehe ru tuwa kovikaiva, ovanatje mbu mave yenene okukakupwa rukwao noho. Okutja mba ro ovitjitwa vyoponamba noho. Ayee, okune okuhepa, wa mana, wa mana. Iyo omuhuka omunene mOkahitanda. Oponganda mba nene okuhanga okatele konganda mokati. Me hanga nene mokati. Katu he pwene, nai twa rokwa, katu noumba, katu nouzeu. MOkahitanda ponganda mba, matu ha kotele. Kako, kondjisa, kondjisa nao, ndi tu wa hamba, no? Iya. Moruyendo rukuru nao, a sokuya okutonoka tji mu na ongombe. Nambano ongombe kave mu kutja u ye okuhita motjunda, uriri a tanauka motjunda, kwamba aruka. Okutja kumwe i ri, nangwari omukupu. Iya, mape tjiwa omukandi nambano nao mbo okukutuka. Omukupu ndi we ya wa yaruka. Nambano omukandi okukaenda nai. Otji mave kakotoka rukwao korunde. Posiya rutenga mave sokuyenda orupati. Orupati maru sokuyenda ko kongotonganda nomurumendu a ri ko. Kwamba aru kotoka. Omukandi okuya. Okutja ambara omukandi wa hakaene, ovandu vokonganda ambara mave yenene okuya ngute, matu yenene okuya kongotonganda. Pe ya pe kara nao. Kako, i kati hongo ombaru, pona nda kuhanira. Iya, mokutengo, wa katanauka motjindora, a kotoka mbama a yaruka kongotonganda. Iya, nao, nao, ombaru okurihonga uriri. Avihe mbi we ndji tjitira, iku-, ikutanga. Avihe mbi we ndji tjitira. Ove muwonde wonde, baby. Ove muwonde wonde, mami. Ove muwonde wonde, baby. Ove muwonde wonde, mami. Ove muwonde wonde, baby. Ove muwonde wonde, mami. Yeah. Kapena wari momutima, kapena wari momuinyo wandje, kapena wari momutima, kapena wari momuinyo wandje, kapena wari momutima, kapena wari momuinyo wandje. Vehonga mora, mora kasenda, jekiwa shila iye, owa mutate, vehonga mora, owa kasenda. I ri nao kombunda, kombunda iyo, kombunda. Kare ru kambure. Kambure, kambure, kambure. Ongombe ndji ri kombura, ongombe ongana ndje, ai twarewa omuhuka omunene kongotonganda. Otji mu kanda. Ya rara, ya rara. Sera kwa kutona ko, sera kwa kutona. Mwe pe ye. Wami mwipapa hapa na vandu vetu. Va ka popo nḓu kambura ongombe. Mutongero mwe vakambura mutero. Kwa munu kwa pi ako. Kuno ndo nala nyemba peri. Peri ongombe mana yuna omundu. Ovina vyasikiri, tjetwa ingire matu munda muna nomirongo. Kavero ku mavi tu twara mbi. Indo, ri mamu muno indo evango no mariko muno, kako orondo. Orondo mamu niko kwa kutja. Kwa mbo akari wetu. Ramba nandje. Mondje u tware. Indo. Indo tu tware. Tjimbo tapa wa pe noumba. Ya kahina kwa kupaha evango. Ave tji okupaha, okurika, arikana kuninda andje, okurya, kako, indo, pe noumba. Mu na ira nokupaha evango. Ya, ouiso akarande iperero. Ya, mune sekama, mamu, mamu paha evango. Matu pa evango komurungu wonganda. Tji pe kara kombazu, komurungu wonganda kuta ongombe. Aku zu evango ari ya kongotwe ngwi. Ya, eṱe tji pa nee pongombe mba. Yarure evango kongotwe. Ya, nu koihongo omundu warwe ngu he na okutjiwa kutja vi, oke hi ya ye. Omakutasaneno wozonganda kokutja, tjimuna tji kwa zu evango, ke yaruke evango, kokutja tu kare nokutjindasana, tji tu nouzeu tu zarasane, tji pe nouzeu ponganda yandje eṱe tu ye, tji tu nouzeu kovetu, eṱe tu ye. Otji tji kuramena pevango. Kako, opuwo, opuwo, wa mana, wa mana, mba tware, tware, indjeye tu kaende. Veunga mora, mora kasenda, jekiwa shida iye, owa mutate, veunga mora. Owa kasenda, jekiwa shida iye, pamutate. Vyapeluka, vyapeluka, vyapeluka. Yo peluka, yo peluka, yo peluka. Peluka, peluka, let to baby. Veke urasta wa kazenda. Tji ma tjiuru tjikwaye? Ya, tji mamu hungire kwandje okusekamenwa, sekamene tu hongere ko. Kapuro kandaka, kapuro rururi. Kandaka. Ongura i ma itwa okuwonga yendji onganda. Ya, kamwe va tji o faza, kamwe va tji o faza. Maramanda. Sekama, sekama muno, va tji, va tji. U patire. Uno mwana mwangura wo. Sekama. Sekama indi. Sekama indi u patire ambuye mbuye. Ningira mbona ya hakuka. Otjiro sambando era kare. Umba. Mwe ipate omukandi. Wa kondjisa, wa kondjisa wina oyo. Ombo oyo, ngwa ina omasiwa nowe siki. Ho. Tji twa amba, twa amba, mu ndji paraha migana. Kako. Kotja vi ri tjike. Ingwi mu ndji para kana. Ya. Ewu. Koro kuita, kuita, koro kuita. Ya, nokara, tjene kara, ombura mai tjiti. Ombura ndji mai tuwa okuhonga yo onganda, i na yo ovana. Va kaenda okuhita ku me vanga, iya. Iya. Aho bana igana ina bipatro. Ayo, baba, umba, mu ze nga riwa. Umba. Bini baba tamo mospera, mospera yomu ndji pura na yo. So, Iya, mu kupaisa ko. Mu kupaisa komundu. Isa ko kire. Koi Ndjo pamwe. Ovitwa kiri wangu. Mbwa, mbwa, ondi me kara otja ku me vanga. Ku vamwe kavana, okuva kuna. Omunene, omunene, tjena kara. Nai matu sokurya orupati. Amba tu pati tu tji yenda kokotokana tu kariwa konganda. O, ovaero kave ongurana. Kakuna onganda ndji karangere mokuti. Oro orupati maru ye kuriwa muyomba. Omuhindwa mai, ma kaisa nomukupe novandu ve ya, ve ya mba, ave kurya orupati mu nomukaendu. Onda katjimwe ku tu honga omwana mba sanango. Va mana. Okuya omusuvi marande komuroro oviungura, ometaha, omutenya wa piti, ovandu va haama. Ho. Mu ri omundu vopa. Mukupe ngo, mukupe ngo, mukupe ngo. Ya, kokotonganda, kokotonganda. Ya, ovandu ve yenda korupati, ve yenda korupati, manuke, manuke, ngatu kaende. Ohova. Pe na umba, pe na umba. 2024. Omundu manda pona. Anike nani yaro, duka, duka, duka. Duka, duka, omukupe. Pe na umba, pe na umba, pe na umba. Kuna ovana, pe na umba, pe na umba. Ayo mba ve mihira yo. Ometa, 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 mba ve katu muko mwe senjo. Pe na umba. Ai, kokotonganda. Kokotonganda, kavenyanda, kavenyanda, mbona. Ya, tjike, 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 munene. Mu yingire po, mu yingire po otjiwondo. Vamwe, vamwe. Eṱe orume tu omakura, otjiwondo, otjiwondo tjava, twa sa omundu koruramwa, komurungu wonganda, na koruramwa mba, tu kondo eṱe kuhamo po, tu ye otjiungura tja munga, otjiro omandero. Iya, ndi hura munene, okutura katiti koruramwa, mama ku tate. Okatiti kamwe oviungura oruramwa, okanda, okuṱuna katiti mbo. Iya. Oro oviungura nokuṱuna katiti po nombarikane. O, tu ri momukandi, iya, tu ri momukandi. Then o ri mo na tu nomukandi, hi twa nomukandi orimwe, tu riremba kutja orume oro oviungura, kosonda oritjatatu. Okuya okuṱuna katiti po, nambano matu ri korupati. Orupati ndu ka moro viungura, oruramwa, aru kara mosonda. Iya, koruhupito. Wakasenda, Kavishimu Kaviki kasenda, Muyeme Dani wakasenda, Ngayovi Kwengale wakasenda, Shopi Destroyer wakasenda, Kapupu mwe wa mungunda, tuli pamwe, li pamwe wa ekunga, Sharanda, Sharanda wa shituka, werikola, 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 likola shiharu. Ya, okay, eṱe omundu wa mbana. Twende korupati. Muno mba ya asike ni. Ave kondo kuri. Peta. Ndai ni kimambula uyu, uyondo uyu. Mama na mja mama na ni. Ngo pinga. Ya, fala kuhanja rombo, kuhanja rombo orupati. Indi, iyo ombati ndi. Oh, kwanda nini? Me kutja orupati ndu maru riwa nao, kutja imwe a ku kambura hano makimo. Mu ka muna oruramwa, oruramwa ku rya pamwe noruhupito. Wa mana, wa mana owetu nga okumana, omukupe noho wina wa twaerere mwa mana kumwe. Muta omukupe, omuri omuwa. Hamana mwa kambura ovi omukazendu wina. Ndji ka ri kimugendo. Ve kurya orupati, ve kurya orupati. Orupati eke ndwi rorusuvero, ndwi ropokati ndwi, okutja ondu maru riwa nai noho okuwaneka ovandu. Ve ryasana ovikurya, ve nwasana omaere, ve ryasana ozonyama. Twa wana neitwa riyetu vemwene. Nu indjo noho kwami. Mbe ya, mbe ya okurihonga. Tji matu ya noho tu ka hite mOmbeibela, kuna ku twa ziririre, ku nOvajuda, tji tu tja Ovaherero eṱe ovanatje vOvajuda. But ndwi, orondu ndwa za mu Eva, a mu Adam, ndwa ungura Eva. Etjo, otjipiri. Mukuru wa muna tjo tjitu tjikana tjinene okutjukira. Nambano me tji pe omundu ngu me mu vatere. A rarisa Adam, a nana mo orupati. Vandu, tare. Oku twa horera orupati ndu maru riwa ndje. Okutja ongutiro ondja ya ku tu okuza ku Mukuru. Ku matu kutja Mukuru ya po. Omukandi auhe wa kOuherero u ronga otjiṋa ouṱuku. Katu kondjo okutwa ozombaze zetu. Va mana vano vokupita, mave kaenda ve ronga ponganda. Ku va mbo ovandu ve ha kaende kouhina. Kaende ma piti pendje, ma ende motjivanda. Ma ku munika kutja kwa ri we ya uri. Tjihoreko, kana tjihoreko, tjihoreko, tjihoreko. Tjiri a ri za puye wa Mureti, wa Mureti, kasi wa Mureti, okeli Mureti, ohariri wa Mureti. U za pi, pena pa? Inyomo kalani wa muyoro, ai, vekondjitha, watu shavi, vekondjitha, veko watu shavi, tasaruko, petarera. Petarera tasha wa rukoro. Vanda sasha kapu. Utarera mauli ungiri. Ngonja wa mauli ungiri. Panja ngavetene. Ya, mukuna kule mabe nyanga, mabe nyanga, mabe nyanga. Makura no mukupe, mabe nyanga bomba. Mukuna mabe nyanga. Arikana, arikana, arikana. Pombo. Nyamuperendwa, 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 nanda muperendwa. Ngai karengo wakandanga, mukupwa ina ki wakapire, mitiri mbe umuna wakashita. Ove ngo okuya pendje nambano, we ya momuvanda. Okouhina. A peta ouhina, omombaze.